Sì. Cosa facciamo? Mi manca la... Stefano, visto quando era il cavallo come guardava i muli. No, no, no. Carbone. Ma è un onore vedere il sindaco. C'erano... Angelo, va bene, eh? Ci vediamo alla prossima, eh? Vedremo.